Sisi ka Bengal election mi kalala interesting pego kone kapabudo. Ngunuka Bharat gandao ka opposition party atañ si, nunu si chingam mamalda koda, nunu ruling wala keng make. Ano nganang kapa Rahul Gandhi chikang election mala dot ataso, election ka peak jao campaign mala dot time so, Mamata Banerjee mi hu mane mo ka India Alliance ako na TMC, heka party ke mi, TMC mi heka ne nyapa koera lol done. Sisi hari kuang ke le support heka election si jije paje ayapa mujaduma. Election de pyobne 100 pale seats mi BJP de pyobne la sisi TMC lo la do. Himi support mala ado. Aam Aadmi Party support mala question takaro, jije paje Modi mo ka bilo hekane ka ano popular time mo hoya mo ka West Bengal mi jiti lama dolala, sisi mo ka popularity haso haso ichi huya doku, sisi ndamba kan jit kane ab margin ba jit lakindo hala ma tagla do. Ngo siksi mi kalala ngunuka opposition party atañ si, especially Congress si survive makindo, survive mudupa no humi humi kana man mulami rong milo ajindo palikindo. Hoja loka ko Congress si anu ayaman politics khel je do. BJP idol ma ke, Congress si abu je state so kako opposition pa du pakaro gongi gore mi je ludo. Kintu a kadiko heka state ka ruling tere Congress ka harbona din sutustun. Ho Congress ka harbola sisi BJP ruling o dula state mi solala do. Ho heka atoka Congress la ako anye atlala. Heka Congress la ka atiko ne tere he BJP luku luku mana sta sta. Si jikam pa mal doko da he jije paje BJP mi kone ta harla kima. Hara doko da hempe keno hala mas jo. Kintu ngunuka heka public mi okora bonana okora rentam pa bonando luko da, democracy ke lubdola election ampa mudo, election mi tere mukindo musa hala mudo, ho chanu BJP chakan kensan. Congress tare punyu soli kuma pendo, sisi hukane serious matters abje do. Ngunuka education aya kuma, health sector ta aya kuma, 2020-21 chikang ka balya khane sika nyanya he andaro, nyanya he andaro ayang ngoe lange khroku. Duk pa joka damu khunum pa nu chakindo bilo jije paje ngunu himeo balya lo ngunu dejem deto, sisi balya hang kuma, balya teko ya kapa kuma, hilyam pa likindo. Kintu hu heka nyang nyi khai, nyang hi khai hu chikang sa liston. Sisi kako sisi ngunuka inflation rate ayapa kadiko nyanya heo balyang khane alyang we alyang khe lange hal khala modoko. Ho ngunuka employment nyima, ngunuka any government sector no kakarato employment he hempe limited doku. Ho sisi ngunuka hime youth atañ, sisi ngunu Gen Z ludu, sika atañ si pura lekha gema luma, pura lekha ano aya pura lekha genya gen ani. Ho jalo kam male pai kuma, sakori mapa kuma, ato ato jenetene danya sada pai karo. Ne ganda jalo pa yapa ta nyimu yapa atañ ka sika youth ke age hempe useful, hempe ka any ganda mi, any country mi ka tamo haro mapane sika youth atañ ka strength lo mudu. Sisi ngunuko hal lido ngunuka youth atañ kam male kapa kuma, sakori kapa kuma, hengo jalas dastan. Abue hala likopa abue ayaman lembo inya do. Heka atañ mi matter mi butola, seka heka ne serious issues, matters mi butola opposition party atañ, Congress chikang lead migla mo he ngunu ganda pakoda, ngunu Bharat ganda pakoda opposition kaja sunna, ngunuka leader of opposition he Congress ok du Rahul Gandhi mo chikang sita matter mi butola ude ude ila, lemba lemba ila ila simi ka ngunu public mi lukola, ngunu hala ke mapa mudne, ngunu hala ke change ag pa henonne, bilo ne mut kujalo sisi ka ruling si minyang kendo hala lugla, opposition ka jije ka role mi play mala mudo koda, molu te charo pa chance dos do. Hojalo sisi ka ngunu ka Bharat ganda ka setup mi kako molu tere ruling o anang ko ma pendo, ruling o anang du koda mukuluko abu dos do. Seka situation si sisi he awe non tere kapadu do. Ngunu ka Bharat ganda si haso haso democracy o ke haso haso akoya system o bopa mal do pehendo, boyang boyang boro pehendo. Election Commission tere bilo hempe powerful ne, hempe tamo harola mo constitutional body na, mo ka election mulami free and fair ruling taya non ruling taya mo ka amio munaru ain hala ka abdula mune, sisi kako hala mukma pela hendo. Hopa ngunu ato seke ano care sekin serone, ato seke ano hen sekin serone. Paya aro pacho.